Appíng kumríksudung, ngok Ragini Doley YouTube channel sopé. Séko séko anupé gía:dun appíng like, comment, share, subscribe bilang. Nolu kadagai sé porok sém jo:sanam sém, ngolu supak sé porok sém ba:yé. Odokké guys, séko séko notunpé gía:dun appíng lastopé ka:bilang. Odokké appíng jaté ngok video sém lastopé ka:biyém appíng kolopé kumdanna lupa:rung. Odokké sé finally supak asi utputaila usa:la off takbong. Odokké supak amíd kídí:dém sinpuyébong guys. Odokké ko:néng ekta:ngko comment bidagai, Hindipé bidagai, didi okaiyé porokko ba:la kapé mopudang, kapé mokedang, édém léngkan émdagai. Buglagang sé bulukkolo ha video sém bonaidung guys. Kangkítok, kangkanopé supak ímím sé ngo pardoryébong guys, pardor dakbong. Odokké sé sinpudung. Sinpungamyébong, odokké sinpungamyébong supak, sinpungamge:la odokké ngo pahi ha rompu dukbong, hajari. Odokké ngoluk video sém lastopé ka:bilang. Guys, nolu kadagai bora sé, ombita:ngla aluguti ém la:to. Odokké finally supak tégyébong. Odokké sé kam kídí:dém pupo:dung, sanoli do puge:la kangkanopé supak, aki kídí:dém ki:pu mopu:ge:la lapak poyé supak. Albiarém lapakge:la kangkanopé langge:la supak tégyé guys. Odokké kangkítoka, aipé dokan dak guys. Odokké besi pírtama:ng, baru 1 kg ko bulu iyépé. Odokké pura tasty, aro tasty dopo ingam sin kayé guys. Nolu ekkebare lastopé ka:ma:pé duyok dé guys, kangkíto. Odokké supak finally supak mopungamyébong, ha kadakbon pura pukke pukkege:la. Odokké supak tégdubong, kadakbon pura. Odokké uli ngolukké Star Pegu bí teladung. Odokké sé adínm tégdung. Odokké sé Star Pegu kalagang ajjo:ko tégmurto gamna ludung, ajjo: bottégampé tégge:la ra:biyé bím kangkanopé domoyé émna. Sé kadakbon pura buglagang tégdub tégrub bidung. Pura boiling né kangkanopé bím boiling biyé. Kadakbon. Finally supak odokké guys, tégamyébong, odokké sé tégamtobong. Supakké dokan émnam sém odokké édém yampuro dé. Odokké pura ombita:ng gokki odokké sé bhajidubong guys, kadakbon pura bhajidubong. Odokké dokan molera kangkítoka. Édé Star Peguké adín dém ra:bipé émtagai, odokké ra:nam bím domang émna bím bhaji bidung. Sé saglénlík bidung bím. Doyépé émna odokké sé ngolu hina ajjo:ko dokíla kayé émna sagléndung guys. Odokké sé kadakbon pura. Kapé dokan dakbosong kangkíto. Arémpé mane dokan dak odokké. Finally odokké oi dém sin líktakbong, pura kangkanopé kadung. Odokké jalugém sin líktakbong pura. Guys, saglénnam dém orpan parpansula sogongko bhagdé porikangko. Odokké dokíla kadung, odokké aipé tasty dak, odokké dopodak. Odokké sé Star bí apin dodubong, bí ajjo:ko yubgordak émna bím dogormodung. Pura goromé, odokké goromor majote apin ipin dorung, pura gorom dam tissu tissu lagdorong. Chicken leg piece. Chicken leg piece. শুরু করি। Odokké porok dok létík dém sin kangkanopé mopu:ge:la, takpungoge:la, kangkan mopu:ge:la, édém sin bhajitengka pura ngo jamdung. Odokké aipé jampodak guys. Odokké kangkíto, odokké finally ngolu supak guys, odokké oi dém sin supak kaléla joi takbong. Sé kapé dokan dakbosong kangkíto. Jalugém sin líktak pura, ombita:ng aluguti pura moja rannak, ekkebare aipé dopodak guys. Odokké guys, nolusin jodi sékai jodi oi porok adín kokki kala dopo émna médang mílo sémpé kala dokílangka, aipé dopodak. Odokké guys, ngok video sém jodi nolu lastopé ka:la jodi aipé méto mílo appíng jaté like, comment, share, subscribe ko ibilang. Odokké ngo ekkebare oi sé obolík danna apin hi sakdubong, sakpan sakransula kapana.